Well, va JJ Kneen ruggit er y laa shoh ayns 1873 ayns Straid Hanover ayns Doolish. As va mee just jeeaghyn mygeayrt son lioaryn voish JJ Kneen. Cha ren mee feddyn ad ooilley, but ta just heose ayns y çhamyr tree lioaryn, The Place Names of the Isle of Man. As ta shoh, ta ram taitnys ayns y lioar shoh gyn dooyt erbee. Fer elley hooar mee, ta shen Personal Names of the Isle of Man. Va mee just jeeaghyn trooid shen reesht. Ta rieau ayns shoh. Agh s'liklee, ass oc ooilley, share lhiam yn lioar shoh, er lhiam. So ta shen English Manx Dictionary. Cre'n vlein, well, cha nel mee shickyr cre'n vlein va shoh jeant nish. Ta shen, well, t'eh yindyssagh gyn dooyt erbee. As t'eh feeu son dy chooilley pheiagh ta geearree gynsaghey beggan Gaelg. Gyn dooyt erbee, shegin dhyt kionnaghey yn lioar shoh, er lhiam. So t'eh foast ry-gheddyn ayns shappyn as yn lheid as voish yn Çheshaght Ghailckagh. As red feer vie mychione yn lioar. Sleih gollrish JJ Kneen, ta really bit beg ahead of the game, gollrish sleih elley, Doolish y Karagher, Juan y Geill as yn lheid. As ayns shoh t'eh soilshaghey magh kys t'ou gra ny focklyn. As so, chionnee mee yn lioar shoh bleeantyn er dy henney. As cha nel mee er ve jeeaghyn trooid yn lioar rish tammylt nish, shegin dou jannoo eh dy ghra yn irrinys. Ta mee just fakin taitnys ayns shoh, as ta mee geddyn ram taitnys ayns yn lioar shoh gyn dooyt erbee. As just tree sampleyryn jeh ooilley yn obbyr va jeant ec JJ Kneen son yn Ghaelg. As v'eh jannoo eh ec traa, s'liklee, nagh row monney sleih coontey ram jeh'n çhengey, as bwooise da'n obbyr jeant echey, as jeant ec sleih elley, ta'n Ghaelg goll voish niart gys niart ec y traa t'ayn. So, yeah, gura mie mooar, ghooinney, son ooilley yn obbyr va jeant ayd, as, er lhiam, yeah, gura mie mooar ayd son yn lioar shoh, t'eh braew yindyssagh.